Alhamdulillah, pada tahun hari ini aku punya sawah subur. Aduh, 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 senang hatiku. Wuh, wuh. Ini panen tahun ini aku akan membeli semua perabotan rumah tangga, perabotan segala hal. Mau beli kulkas, mau beli segalanya. Wuh. Wuh. Hus, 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 hus. Wah, apa kamu ni nganyot aja kamu? Kapan kau panen ko? Panen yang mano lagi? Yo, panen padi ko, kapan kau panen? Panen padi masih lama, masih 2 tahun lagi. Ngapa kau nanyo-nanyo lagi kau? Jangan kau kabur, bayar persekot kau. Tahu? Persekot yang mano? Yang tahun dulu kau persekot. 100 kau persekot. Lupa aku persekot ke kau, enak aja kau. Giliran panen kau datang siko, ngapa kau? Ya, jangan kau kabur lagi lah. Ambo ndak nagih persekot tu. Ko kapan kau panen ko padi ko? Lah padi ko kau tahu aja umurnyo. Kini lah iko mua tertua. Kalau nyo lah mua tertua, ko kau hitunglah dewek. Jangan kau dak tahu, kau dak, umur padi berapa tahun? Ambo idak bisa ngitung iko. Ambo bisa ngitung persekot kau ke ambo tu berapa. Pokoknya kau datang lagi ke siko setahun lagi. Yo, baru nyo panen lagi. Lah, tahun kemarin. Tahun kemarin cemano? Tahun kemarin kau idak bayar. Ambo pai siko kau lah motong galo. Kau suruh tahun iko lagi. Suruh tahun depan lagi. Cemano kau? Lah, cak itulah, ambo kan, yang sebelah situ beda, sebelah situ beda lagi umurnyo. Nunggu yang kau ko sebelah sano tu. Datang kau setahun lagi, umur padi ko setahun lagi sebelah situ. Datang sebelah situ, yo, jangan iko, dikit nian iko ko. Iko lah pue pulut, iko lah. Tidak bisa dimakan, iko. Nah, tahun dulu kau belum bayar, apalagi tahun iko, umur padi kita tidak tahu. Jangan umur kau habis sentar lagi. Dak bayar kau, kamu idak ikhlas. Apa yang idak ikhlas, idak ikhlas? Berapa utang ambo ke kau tu, ha? Cuma 100.000. 100.000 tu lah dikit. Jangan kau nagih tiap sore, tiap pagi, tiap malam nemu aku kau. Nemu aku di situ kau nagih. Nemu ambo di tempat orang ulak kau nagih. Lah kau, kalau kau ngambil koperasi tu, lah berbungonyo, lah setahun lah berapa, iko 100 tu lah 2 tahun kan? Lah jadi 2 juta. Ambo ndak padi kau 10 karung, ndak tahu ambo. Tidak ada tu urusan kita, aku minjam kau tu duit, bukan padi. Kalau aku minjamnyo padi, yang mau kau ambil padi, duit aku ambil. Lah, kau kan lah 2 tahun, tahun iko, kemarin tu, tahun depan lagi kau ngecek saya itu, cak mano kau? Pokoknya ambo ndak, kau utang kau 2 juta ke ambo. Lah 2 tahun, ndak tahu ambo. Padi kau kapan kau panen, umurnyo kau tanyo dewek. Ya, kau tahu ketemu umur kau kali ya. Kalau masalah persekot, urusan persekot itu kan duit. Bukan masalah padi ko. Padi ko lah dio ngetam ko masih lamo ngetam ko lah. Ah, kau pailah situ. Kelak kalau ketemu ambo di kebun, kau ambillah kopi ambo situ. Kopi ambo lah belum panen pulo. Nah, itu bukannya persekot. Lah kopi ambo lah ndak panen situ. Kau ambiklah ke situ lagi besok. Jangan kau ambik siko lah tempat panen padi ko, idak bayar persekot lagi. Ambo idak ambik persekot waktu itu tu. Kamu ngecek lah pinjam duit 100 itu bukan untuk bayar ke padi. Lah kau ngecek, ambo pinjam duit 100 kek kau, kecek kau kan. Kelak-kelak ambo ngetam, kamu ngetam pue pulut tu, ambo kasih kau sekarung. Lah 2 tahun. Jadilah 10 karung bungonyo. Jadi cak mano kau, idak ambo tahu tu. Cak iko aja dah. Kapan kau ngetam? Kau tanyo kek iko. Cak iko aja. Urusan duit tu duit bayarnyo. Urusan kalau nyo ambo pinjam kau padi, ambo balikkannyo padi. Ambo pun minjam kau duit, apo-apo. Bukan padi kan? Bukan kopi kan? Ah, besok ambo balikkan tu, tu duit. Perasaan ambo, kau balikkan? Perasaan ambo idak ada ambo utang duit kemarin tu lah. Perasaan ambo ambik ke warung kau tu lah, minyak manis. Lah kau ngecek, ngecek. Tunggu ambo habis ngetam, kecek kau. Idak ada ambo kecek. Ah, itulah, iko ndak ngetam, ambo ke siko, berapo lah setahun, ambo, berapo itu 10 karung, lah lamo setahun. Cubo kau putar duit kau setahun tu, lah beranaknyo. Jadi kau tu, ambo pai situ, kau nagih. Ambo pai situ, kau nagih. Malu ambo. Di siko, di tempat, di sawah, kau nagih. Ngapa nagih aja gawe kau, cubo? Diam kau. Sekarang ambo ngajarkan kau, yo. Kalau kau idak ndak malu, idak ndak ditagih kek di mano bae, kek orang, misalnyo orang rame, kau idak ndak ditagih tu, kau jangan pai-pai, jangan kabur, habis ngutang tu kau kabur, kau idak bayar. Kalau utang tu dibayar. Jangan kau bunyian situ, bunyian situ. Sudah kau ngutang 100.000 ke warung orang, kau pai ke Alfamart, ada diskon situ. Kau, ambo kejar situ, kau idak ada duit. Kau iko, pai ke situ, pai ke situ. Ambo tagih idak ada duit, bunyian ke situ. Cak mano kau? Kalau idak ndak malu tu, janganlah cak itu. Jangan kurang ajar. Kurang ajar namonyo tu, itulah ambo ngajar kau cak itu. Kalau ada utang tu bayar. Kalau idak bisa bayar tu janji. Misalnyo Senin, bayar Senin. Iko idak, Senin, Senin terus, tiap minggu, tiap tahun. Ambo ngecek Senin, Senin kan banyak. Iyolah, kau ngecek kemaren tu. Ya, ambo ngecek Senin, tunggulah Senin lagi. Kalau ketemu Senin, ya kata Senin. Kau yang utang, dah tu kau yang ngatur, laju ambo yang pusing. Cak mano kau minta duit, minta minyak manis, kau yang iko, kau ditagih ke sawah, kecek ndak ngetam, habis ngetam. Udahlah, kau pailah situ, besok kalau lah ngetam, ambo kasih duit itu. Udah kau ngicu. Kapan kau? Tanyo ke padi tu, kapan kau ngetam? Pokoknya, pailah kau balik. Ambo utang ke kau tu bukan utang duit, ambo utang jo minyak manis samo silai. Ah, udah, besok ambo kasih kau tu duit yang 20.000 itu, utang ambo dak ado lagi. Pailah kau balik. Pokoknya cak itulah, ha. Pue pulut tu ambo mau. Idak ada, pue pulut ko untuk bikin, iko lah, nak bikin jadah. Pokoknya ambo ndak, kalau nyo nak bikin beum. Jangan kau cak itu. Pailah kau balik situ. Kau lah, utang kek nyo cuman 100.000, nyo minta 2 juta. Utang cak mano itu? Ambo pikir-pikir lah, nyesal lah ambo utang kek nyo tu lah.